अभी दो एक साल पहला की ज बात है, ज्यादा जुन्नी बात नहीं है। एक सिनेमा आई थी थ्री इडियट ने, जिका खूब देखी लोग हुण ने। थ्री इडियट को मतलब, इडियट को मतलब होय कि मंद बुद्धि, कम अकल। हालांकि उना पिक्चर में जो दादा ना था, वे तीनों बहुत अकलमंद था। और दादा ना लोग जिके पागल के कि नहीं, वो वाकई में अकलमंद रहे। बहुत सारा अकलमंद भी पागलपंथी की बात करया करे, पागल खुद भी बने न दूसरा के भी बनावे। जो आज की या कहानी सुनाई रियो हूँ ने, कहानी घणी छोटी है, पर या सोचना के लिए बहुत बड़ी है। पहला तो तमारे मनोरंजन की दृष्टि से कहानी सुनाई दूं हूँ कि हमार गांव का तीन भैया ना बम्बई गया घूमवा। साल भर, 2 साल से न्या पैसा भेळा करया करया न के बम्बई देखिन आएंगा, बम्बई देखिन आएंगा। न गया तो बम्बई गया अन खूब घूमया फिरया। अब घूमते फिरते, घूमते फिरते आखिरी में पहुंची गया समुंदर का किनारे। अन वहाँ की जगह बम्बई में सबसे ज्यादा बड़ा बड़ा गणेश जी ना बैठावे। गणेश जी अपन आड़ी बैठाड़ा कि नहीं, रिद्धि सिद्धि का दाता, लंबी सूंड न बड़ा बड़ा कान आला भगवान, सर्वप्रथम सुमरण वाला श्री गजानन गणेश जी बम्बई में बहुत बैठावे है। तो बम्बई में वहाँ की जगह उनने सरकार ने उनके वहाँ समुंदर किनारे धर दिया ने, कोई के विसर्जन करिया न कोई के नी करिया न, एक गणेश जी असा वहाँ की जगह धरिया। अने भैया, हमारा गांव का लोग ना, अचपड़ा बालक ना जो गया वहाँ की जगह बम्बई देखने ने, रेखा के ने श्रीदेवी के देखने भी, तम समझी सकता है कि किना किना तरीका का होगा। उनका सेज में चैन नहीं पड़े, आई का तुमड़ा आई नहीं करे जब तक। तो भैया, उनमें से भी दो बैठा है, ने एक दोस्त भिड़ियो तो कहे, "यार, गणेश जी को तो बहुत दिन हो गया यार, गणेश जी की सूंड कितनी बड़ी है यार, वहाँ हाथ कहाँ तक पहुँचे यार, न भीतर जई न हाथ घूमे कि नहीं घूमे।" ने ऐसा उका मन में ख्याल आया, ने उन्ने गणेश जी की मूर्ति की सूंड में हाथ भर दियो। अन जैसे ही उन्ने हाथ भरियो न भीतर भंवरी ना ने पोड़ो बनई लियो थो, भंवरी ना ने पोड़ो। अब आधा का तो शहर में रहने वाला का तो याद ही नहीं है कि भंवरी कई होय है अन पोड़ो कई होय है, न भंवरी काटे जद कई होय है। भैया, हूँ बताई दूं, भंवरी ऐसी लाल लाल रे, न भगवान ने उनको आत्मरक्षा स्वरूप डंक दिया है। वे डंक जैसा ही मारे, हमारा जहाँ की जगह डंक मारे, वहाँ भयंकर से भयंकर दर्द होए। हाँ, ने थोड़ी देर में सूजी जाए। हालांकि एको देसी इलाज भी हूँ बताई रियो हूँ, रुपया लागे न कोड़ी, ने बहुत शानदार कर दे। कोई भी ग्रामीण जन ना के भंवरी अगर काटी खाए तो तुरंत जितरो पीवा इतरो पानी पी लो, एक गिलास, दो गिलास, दो चरू, तमार से जितरी कैपेसिटी होए, तुरंत इतरो पानी पी लो। ये गारंटेड है कि तमारा सोजन नहीं आवेगो, न बहुत जल्दी ठंडो पड़ी जाएगो। अब उना अचपड़ा मित्र ना ने, उना एक इडियट ने भर दियो ना गणेश जी की सूंड में हाथ ने, कि देखूं कितरी बड़ी सूंड ने भीतर हाथ होए कि नहीं। जो माय भंवरी का पोड़ा में उको हाथ गयो, जो तीन चार भंवरी ना ने उको हाथ काट्यो है। अन वो, "ओ जीजी, ओ जीजी।" वो दूसरा दोस्त ना ने देख्यो, "कई हुई गयो?" उन्ने कियो यार, म्हारे इनके मालूम नहीं पड़ने चाहिए हो। तो उन्ने कियो, अरे गजब की, अरे गजब की ठंडीगार सूंड है रे, मजा आई गया रे, मजा बाप का रे, मजा आई गया। वो या नी कही के माय भंवरी ना ने काटी खायो न म्हारी वो सब हालत खराब हुई गई। पर उन्ने कियो यार, हूँ म्हारा दोस्त ना के मालूम नहीं पड़ने दूँ कि यार म्हारे भंवरी ने काटी खायो। अरे बाप का रे, हा हा हा, ऐसा मजा आया, ऐसा ठंडो तो पहली बार लाग्यो रे। अरे गजब मजा आया यार। अगर इनी सूंड में हाथ नहीं भरतो तो बम्बई आने को मजो ज खराब हुई जातो रे, मजो नहीं आतो। इनी सूंड में हाथ भरियो, जद ज बम्बई आने को मजो आयो, नहीं तो कि बम्बई आनो बेकार थो जो इनी सूंड में हाथ नहीं भरतो तो। ओह, तो दूसरा दोस्त ने कियो, "नहीं यार।" "तू भरीन देख, तू भरीन देख, कईं झूठ बोलूं कईं हूँ?" अने वो बैठी गयो, यूं नहीं कियो कि "वो जीजी, वो जीजी", वो कहे, "हा, हा, हा, हा।" तो दूसरा दोस्त ने कियो कि माँ की आँख, कि अगर हूँ बम्बई आयो न हूँ हाथ भरीन नहीं जाऊँ तो यो वां गाम में सबके केगो कि हूँ हाथ भरीन आयो न घणा मजा आया म्हारे यार। ने इनने दोई ने हाथ नी भरिया। तो आपण भी मजा से क्यों चूकां यार। तो उना दूसरा दोस्त ने भी जो गणा गणेश जी की सोंड में हाथ भरियो, अने वी बाहुरी ना जो थी उनने फिर उका भी जो लपक्यो ने जो काट्यो, अने वो भी, "ओ जीजी, ओ जीजी, मजा आई गया, मजा आई गया। ओ हो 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 हो, क्या ठंडो, क्या ठंडो है, ओ हो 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 हो।" हैं? वो समझी गयो, उना दोस्त आड़ी, भैया तमने देखी होगी ना, सनी देओल की पिक्चर इंडियन, उकमें ना नेताजी हुण भीतर जाए ने वो मारे न, वी बाहर आईन कहे नहीं कि मार मारियो है, कि मजा आ गया, मजा आ गया। वो दोस्त उकाड़ी देखीन, वो आंख मारे कि अब हूँ, म्हारे काटी खायो, थारे भी काटी खायो, यो तीसरो नहीं बचनो चाहिए हो। तो वो भी के, ओहो, वाकई में यार, अगर इकमें हाथ नहीं डालता तो बम्बई आनो बेकार हुई जातो यार। तो तीसरा ने कियो, इनके दोई के इतना मजा आई रहा, उन्ने भी गप सा भर दियो हाथ। आहा, अने उका भी जो काट्यो है, अने जो भागो, वो जीजी, वो जीजी, वो फिर तीनी के जब काटी खाए तो तीनी खुणिया में बैठीन लोट पोट हुई गया ने फिर रोवा। तो मित्र हुण, बहुत सारी बार असो हुई जाए कि है ने, अगर हमारो कईं नुकसान हुई जाए तो हम वो हमारो नुकसान दूसरा पर जाहिर नहीं होन दां, अने हम उका फायदा बतावां कि कोई आलू बोई ले न, महंगा मोल को बीज लाए न, अंड संड खाद उड़ाए। कितरा दाड़किया लगी गया, कितरी मेहनत हुई, कितो खर्चो हुयो, वो नहीं बताए न, बस या बताए कि अपन ने तो 4 लाख का आलू बेची लिया, अपन ने तो 4 लाख का आलू बेची लिया। अने या कहे नहीं कि म्हारा 4.25 लाख रुपया खर्चो हुई गयो, ने वी कट्टा तोकी तोकी ने खांदा तोड़िया वी अलग। हम तो डूबे सनम, तुमको भी ले डूबेंगे। ये मक्का है, अभी तुम देखी लो, ये 2 साल से लॉकडाउन लगी जाए, ऐन टाइम पे इनी भर गर्मी में श्यां श्यां करे, लोग उनके कूलर में चैन नहीं पड़े। हमारा किसान भाई ना कांदा बोई ने, तरबूज बोई ने, भैया धणु बोई, धणु कोई लेना नहीं आई रहे, उकमें है बड़ो बड़ो हुई गयो न, फूल हुई गया उकमें। तरबूज जिका कने खुद का साधन है, वी तो जईन 5 रुपए किलो, आज यहाँ बेचने जई रहा ना, आज वहाँ बेचने जई रहा, जो करोड़ों अरबों का मालिक है, अन जिनने दिन रात मेहनत करी ने वी तरबूजा बोया, पर वी तरबूजा इना लॉकडाउन का चलते बिकी नहीं रहा है, ने ई कांदा बोई लिया तो इनके न तो कोई लेवाल मिली रह्यो है, ने इनके धरना सरू पैसा देतन, रुपया देतन भी जाली ना नहीं मिली रही। लॉकडाउन में बाजार बंद पड़्या, ने वी पंखा ना नहीं मिली रहा। तो किसान बहुत आफत में रहे, पर सब पे असो जाहिर नहीं होने दे। वी तो कदी 1 साल अच्छी लसण बिकी जाए तो सब भूली जाए, ट्रैक्टर पे लिखई ले लसण की देन। अरे दादा, आखी जिंदगी में अपन ने कितो नुकसान उठायो, वा भी कोई का मालूम पड़ना दो रे। यो मक्का बोई ले न उको बोई दे, कहे नहीं कि म्हारे यो नुकसान हुई गयो, यो फायदो हुई गयो। अब जो भी तुम्हारे समझनो है, वो समझी जाओ जो। आप सबके इंदर पटेल को नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। वीडियो कसो लग्यो, कमेंट करीने जरूर बताओ जो।